Tsi shi-eara shi tsi nu shi-eara. Eara nãoarã unã vulpi, ama unã vulpi multu ceapcãnã. Tu unã noapti alãgã di alãgã, pãnã tu apiritã, s-aflã tsiva ti mãcari. Ama nu aflã ici tsiva s-lj-u curmã foamea. Cum shidea teasã shi mbudzinatã, cu mutsa pi pãlmutsi, ãlj vini ca njurizmã di peashti. Anãltsã eamã caplu shi vidzu cum pi calea di la mardzinea di pãduri vinea unã carotsã trasã di boi. Omlu tsi dutsea boilji cãnta: „Mini ficior njic nj-earam, oile al pap, moi, li pãshteam.” Ia shi mãcarea tsi u cãfta. „Shi nu nj-aveam shi ahãt di multi, vãrã njilji, moi, 500. Tumbe, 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 moi, tumbe, tumbe.” Ceapcãna di vulpi, cum videa cã s-aproachi carotsa cu boi, ishi la mardzinea di cali shi s-teasi tish tu mesea di cali shi s-prifãtsea cã easti moartã. Omlu, cãndu vidzu vulpea teasã n cali, chinduri carotsa. „Oho!”, aurã nãs a boilor. Shi arsãri dit carotsã, s-apruche di vulpi. „Bre, cum muri aistã vulpoanji, tish aoa n cali!” Ni unã, ni dauã, u lo vulpea di zvercã sh-u arcã tu carotsã, tamam pisti stoglu di peashti. „Bo, bo, tsi mushatã ilmã va lj-ndreg ali nicuchira a mea dit aistã gunã di vulpoanji!” dzãsi omlu. „Di, di, Babagean, haidi, Capitan, di, di!” aurã omlu shi imna pi ningã boi. Cum boilji u trãdzea carotsa cãtã casã, fãrãcioasa di vulpi acãtsã s-arucã peashtili nafoarã di carotsã. Dapoia, arsãri shi nãsã dit carotsã shi acãtsã s-lj-adunã peashtili di cali shi neasi la casa a ljei. Vulpoanja acãtsã s-mãcã peashtili ca vãr tamachear, cã lji s-avea lundzitã matsãli di foami. Tamam cãndu acãtsã s-mãcã ma ghini, ia-lea, vini shi vitsinlu a ljei, ursul. „S-ai orixi, vitsinã! Bu, tsi-nj ved ocljilj! Multu peashti acãtsash azã, vitsinã.” „Dã-nj shi a njia niheamã, cã multu nj-easti foami.” Vulpea lu mutri narãu shi dzãsi: „Ia cotlu, pishcotlu, lãi mãrate, cãndu va s-tsã dau mini a tsãia peashti, dupã tsi mi pidipsii tutã noaptea ta s-lu acats.” „E, ghini cãra, ma, vitsinã, haidi, ti pãrãcãlsescu, nveatsã-mi shi mini s-acats peashti, cã mini nu shtiu.” „Eh, moi vitsine, tini nu shtii cã hala ti dutsi s-fats lucri tsi nitsi nu li mindueshti? Ascultã aoa, vitsine. Ma vrei s-mãts peashti, s-nedz astarã la balta dit mardzinea di pãduri, bagã-ts tutã coada tu apã shi s-stai ashi, s-nu ti minj ici pãnã s-da soarili. Dapoia, bagã-ts puterea sh-tradzi-u coada dit apã. Va scots un stog mari di peashti, sh-di dauã, sh-di trei ori ma multu di tsi acãtsai mini.” Ursul mãratlu nu ma dzãsi tsiva. Cãndu acãtsã s-ascapitã soarli, cãrtsãni cãtã balta di la mardzinea di pãduri, aflã un cuciub dip ningã apã, shidzu cu pãltãrli cãtã baltã shi sh-u hipsi coada tu baltã. Cum s-alãsã noaptea pisti loc, pãrnji s-batã un vimtu aratsi, di nglitsa limba n gurã sh-cinusha di sum foc. Balta nglitsã di dip. Sh-lj-acãtsã coada a ursului dip ca tu vãr cleashti di gljatsã. Ursul mãratlu lu ntsãpa coada di ahãntã dureari, truplu lji si virviridzã, sh-cã nu ma putu s-aravdã di ahãntã virviridzari, s-trapsi cu puteari s-ascapã di atsel cleashti di gljatsã. Mãratlu urs bãgã oarã cu lãhtari cã nu scoasi ni peashti, ama lai di lai, nitsi coada, tsi lj-armasi tu balta nglitsatã. Ursul ncãnea, mãratlu, di ahãntã dureari, ama sãndzili acãtsã s-lji hearbã di inati, cã vulpea lu arãsi. Lo calea cãtã pãduri s-u acatsã vulpoanja s-lji umflã chealea di butichi. Ama ceapcãna di vulpoanji shtea cum si s-afireascã di inatea a ursului. Cãndu lu vidzu ursul cã s-toarnã di la baltã fãrã di coadã, s-bãgã ntroarã tu unã cufumã di arburi sh-lj-aurã: „Culai, vitsine! Ved cã ts-u mãcã peashtili coada. Ama fushi ahãt tamachear di vrush s-acats tut peashtili dit baltã?” Ursul l-apucã zurleatsa di inati sh-lo un lemn tsi avea tu cap un soi di cãric, ta s-u scoatã vulpoanja dit cufuma a pomlui. Deadi, deadi mãratlu urs s-u scoatã nafoarã, ama geaba. Lu tricurã tuti sudorli, ma nu lj-u putu ali vulpoanji. Sh-ashi armasi ursul arãs di vulpi. Ama sh-ma lai di tuti, mãratlu urs armasi sh-fãrã di coadã. Ma s-nu hibã di-arihina, s-aducheashti cã sh-mini vã arãsh pi voi.